Saokumai pasan withdraw mai siniu 1 lakh cash. Second ga sai 50,000. Third ga sai 25th consolation si 1000 notes. Chamai khang kariu leng madam khai bamme. Mission coordinator na zangna lam kabam de. Children Festival ga palung ma je. Tile mam de je. Madu paleng kabam gu de. Free ticket leng jengniu, kadit kabambo. Kaden ji kabambo. Mai hina pun cham. Free ticket leng kaden bamde. Table ga kadit khai ji bamde. Mai hina di. San wi mai di thiu kam khailo. Loi lu ji bamde. Akang khoi raleng nervous ta hoi bamde. Kani khoi raleng. Check, check, check. Check, check. Hachiu jai, hachiu jai khoi lu he. First prize le ko pam da. Wilin liu, taniu lo. Oh, hachiu jai khoi pam de he. Kadip jai se, kam lo. Haisi fair tune thiu ma chiu kam raleng kam bamde. Loi khai ji bamde. Loi khai ji bamde. Sikhalo haiga sukhai luniu. Ainiu lottery ticket shuffle thiu bamde. Tude, madai, thiu gap tu tasai. Ticket haisi. Numbers masai. Tazan ko siniu pao bamra de. Pao, pao ma bra. Changang kakam mainiu pao di pao sura we. Pao di saila de. Abo ticket khao phung kiang lo khoi ga. Achiujiu lottery ticket hai shuffle thiu bamde. Chalungniu lam cha? Dehombo, chalungniu lam la cha? Khatiliu niu. Tude pawan kiu gap tasai. Abo. Proper. Lottery ticket lai jai niu. Play play niu. Adi, oh, ticket, ticket, ticket. Tarabo number sa ka me he. Pao, pao ma bro, tune. After 15 minutes, hai si bro de. Ada extra. Pao ma kam tao rong zong. Video loi palujiu. Bai lottery. Nai jai niu. Pui mi raleng kam ne. Silumba. Thank you. Kam khai la le. Pastors maidung kang, maksai leaders maidung kang mathiu tu, aliu office lamsu, thonkiu bocham, dundona paopa khai ni-e, aliu, tuai LNBA-M gu head office kamjiu bamga, aliu kamloi khai ni jiu, dechiusai kamloi ralo, chiujiu aliu workers maidung kang, aliu makhiam thiujiu, haibo lottery haise kamkhe, chiujiu aliu meeting ga chapkhai lujiu. Pastors maidung kang, maksai deacons maidung kang mathiuna tu, chiujiu, chariu taliu di, abo ticket haise naliu, aliu church members mai mathiuna tu, jonkhai raleng paren lukhailo, chiujiu naliu tu, na touring tawangboga, maksai office gasu, de de gasu, aliu gu lottery ticket njan khaiboga. Pastors maidung kang, deacons mai naliu mathiuna na paren lukmui lujiu. Jon mui jiu jon khai mi jeng gasu, pastors mai, deacons mai, paren lukhai mai mathiu natu aliu chunwi-e, thonkiu-e, chiudi dintao khai-e. Sigasu aliu gu members mai, aliu Liangmai, maksai Liangmai makmai di, sao sao mai haibo ticket lukhai mai mathiu natu di thonkiu-e, chiubo se dintao khai-e. Haibo lottery haise mathiu na thao silak mibo jeng gasu, first, second, third, khatdi 10 consolations prize haise bamme, si marun na dao mi sune, chiudi, dao mak kaliu di, aliu gu office kambo ga, Tingwang jan gasu pi office kam loi khai raleng jeng gasu lukhai mai mathiu na riga, kadao maidung kang dao mine, dao mak maidung kang di, chiujiu aliu chun sa khai makjiu Tingwang na, soi makjiu, aliu gu ministry ga kha khai mibo ga Tingwang na thoi khai rabo-e, chiubo se aliu gu rathoi-e. Tingwang na mathiu na riga di thoi khaibo thiu milo, chiubo se dintao khai-e, khai raleng. Aliu gu Pastor Councils gu Chairman, Reverend Tadonbo, aram Chenglong gu Pastor na chariu tadi haibo lottery khoi raleng, paniu kakheng thiu khai sai, i khoi ra maleng ga, chiujiu papao ding khai lane. So, na khoi khai sai wira kumlo. Ro khai sai da bai khai sai na ma khai sai. Wide kating ma, aram Kanem gu pastor wang khailo, aliu piu aram kau gasu, deacon paniu second gu prize haise khoi khailo. Gu prize niu sai aram Sub Centre Church gu pastor niu khoi khailo. Consolation prize haise riu bamme, consolation prize gu se 1000, 1000 de. Sigasu third prize niu sai 25,000, 25,000. Sigasu second prize niu sai 50,000, 50,000. Sigasu first prize niu sai 1 lakh. Chiujiu pikhai sune chiusa dintao khai-e. Siniu ticket 10 sa khoi khai sulu pon ni hang sai sune. Chiu, chamik ngui lujiu khoi khai sa, chamik ngui, hello. 10 haise khoi parai ne. Consolation prize haise. Sibo sai gasu kalu kada kami khangsum niu first, second, third leng khoi. Yeah, one by one, picture sure ma. Lipadino. Yo. First consolation prize. Serial number niu sai 02767, Wizi Liu. Piulong Baptist Church. Oh. Piulong dong. 02767. Consolation. Consolation number 2 niu sai, serial number 17073. Wingao Raibo, Siumai, Aling Pundong. Consolation number 3 niu sai, serial number 00304. Tingam Liu, D4, Dening. Sam yama. Sam yama, consolation dong ra. Prize bam, papao bam sai wang khoi karu hai di sui-e. Ticket khoi lujiu pagu ticket bam sai ticket di wangjiu. Thinlujiu wangjiu prize plan khai sai mine. Wingao Raibo, Siumai, Aling Pundong. Bam ma ticket papao bam ma. 4. 4 niu sai, serial number 00635. Tapuan Guang Baptist Church. Tapuan Guang Baptist Church. Church niu faham dong. Tapuan Guang Baptist Church. Serial number 5. Consolation number 5. Serial number niu sai, ticket number niu sai, 19677, Lungcham Nibo, CCT, Lambian Centre Church, Amai. Consolation prize number 6 niu sai, serial number papa raine, 00385, Joyson, Juna Baptist Church. Number 7 niu sai, 119, 119. Kaponram Baptist Church. Last number de, consolation number 10. Serial number 08779. Pazan niu sai Salome Daimai, Gaililong. Third prize. Serial number number 9. Third gu. Third gu mibo. Mai niu sai serial number. Gu serial number niu sai. 10785. Boss Daimai, Khalon Village. 10785. Paomai masai tak rem susu ye tu ye. Paomai lama. Second prize hai sa. Agu ticket ko palai. Khat khat le. Second body khoi khai mine. Declare thiu khai de. Too slow, too slow. Second, kadaobo mai gu, mai gu hai le, tiu tiu mai. Yeah. Kadaobo mai gu, serial number niu sai, 16011. R Gideon, Ramtinglong. 16011. R Gideon, Ramtinglong, paina. Second prize, rupees 50,000, Sangri New, haise pan, 50,000. First line kanam thubo, first prize line kanam, TM ko pastor na, kari kari wang kai kai tu. First prize haise 1 lakh eh. Hangkang lakh khat eh. First prize gu. Oh, na phailo chiuse declare kang khai de. Yes, kadaobo mai gu serial number niu sai 0 na hao khe. 0 saiga 4. 0 4. 0 saiga 7. Sibo saiga 6. Last number. 0. 04760. Dinlo Kambo, Kaponram. Dinlo Kambo, Kaponram, first prize is a domine. Ito serial number niu, ticket tu serial number niu sai 04760. Haise tu lucky draw. Dinlo Kambo. Tiga round ni.